Oke, welcome to my channel. Oke, jadi di video kali ini kami akan react TikTok yang berjudul Goyang COVID-19, guys. Oke, guys, corona ya, alias corona. Sebelum lanjut ke video, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Hey. Jangan lupa, guys. Dan jangan lupa follow Instagram. Lihat sini, Goyang Seng Pake Pikir Ambon kabar, nanti follow, nanti di-follow back oleh mereka, guys. Guys, jangan lupa ikuti, guys. Bagaimana? Lanjut? Lanjut. Oke. Next time. Next time. Oke. Enak, enak, enak. Aduh, durasi, cok. Ah, ini di mana ini? Pesta, pesta. Enak. Guys. Guys, enak banget, guys. Good, guys. Jangan lupa. Good. Asik, asik, asik. Oke, tunggu. Pertama tadi. Oke, ulang yang ini ya. Goyangannya itu lagu Tunganak Ketunganak. Oke, ini demikian, guys. Demikian, ya, guys. Oh my God. Enak sekali, guys. Ih. Tinggal, guys. Oh, montok, guys, montok. Ngoni kira kalo ngoni mo maraju kita mo buju? Nyanda, bajao ngana. Bajao ngana. Oh my God. Biking panta bagus, guys. Enak, enak. Tunggu, begini, gini, gini harus ulang, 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 ulang. Ulang, Bang. Tengah mati nih, begini. Ulang, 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 ulang. Guys. Ngoni kira kalo ngoni mo maraju kita mo buju? Ah, dengar. Nyanda, bajao ngana. Oh my. Itu cambukan-cambukan. Wauna. Montok, guys, montok. Oh, next, dalam kamar, guys. Ini tuang gini. Si Ana. Oh. Tinggalnya seperti macam gelombang-gelombang payudara gitu. Guys, lanjut lagi. Iya, cambuk, mau cambuk. Wuh. Eh, balik lagi nih. Tunggu lah. Bagaimana video yang ini, guys? Itu cambukannya itu. Ya, cambukan putih-putih macam susu, guys. Ah, itu susu Frisian Flag. Jangan lupa lagi ya, follow Instagram Susu Mam. Goyang Seng Pake Pikir Ambon. Jangan lupa follow Instagram mereka. Karena di sana TikTok-TikTok yang, oh my God, luar biasa. Oke, lanjut, lanjut. Lanjut, guys. Eh, Wauna masuk. Oke, lanjut yang ini. Ulang, ulang, maksudnya ulang. Nah. Balik belakang, balik belakang, balik belakang. Belakang, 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 belakang. Guys. Oh my. Tumpah darah. Oh, itu bajunya tuh garis-garis. Garis-garisnya begitu bagus, guys. Oh my God. Tunggu yang terakhir. Perhatikan, kalian perhatikan yang terakhir ya, guys. Bangke. Oke, ulang. Guys. Ah, ketawa dia cambuk pelan-pelan. Iya. Guys, pantanya kayak, ya, ulang-ulang gitu, ini, guys. Pas ini. Masih banyak. Itu corona-corona. Ini habis. Ah, ini Sonia, Sonia. Ini mantan saya, guys. Ini mantan saya, guys. Ini Sonia, ini mantan, eh, mantan lai. Ini anak buahnya COVID-19. Iya, corona ya. Corona, guys. Corona. Oke. Lanjut. Iya. Guys, besar banget, guys. Ini kakak Sonia kalau di kamar ini, kamar Noke Arnold. Sudah. Suak langsung, suak, suak. Dapa cabor, cabor. Next time. Cabor tu apa? Oke, lanjut ini. Bapak Donton, guys. Guys. Huh, panas, sudah panas, mulai panas. Guys. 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 Oke, sebelum lanjut ke video yang berikut, jangan lupa like, guys. Saya kan sudah bilang-bilang, itu komen, subscribe. Ah, subscribe. Dan jangan lupa follow Instagramnya teman saya. Leonard Ishak_2. Oke, Pak. Jangan lupa follow. Nanti di-follow back. Lalu Instagramnya Wauna. Oh, Instagram Almendo Mikael. Ah, ini goyang COVID-19, kalau ada goyangan yang indah, tolong komen di bawah, guys. Komen, komen sebanyak-banyaknya. Oke, lanjut. Ya. Guys, goyang lagi. Ih, mantul-mantul, guys. Hah? Goyang bubu ya, goyang bubu. Namanya goyang bubu. Eh, nggak ada obat ya, nggak ada obat. Oh, ini sampe nih. Cape, parampuan cape. Ulang, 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 ulang. Kalian perhatikan goyang yang terakhir. Cape to, la tatidor tu bangke. Oke, ulang satu kali lagi ya. Karena tidurnya sangat luar biasa. Cambuk, nona. Ih, guys. Cambuk COVID-19. Oh. Pencet langsung, guys. Pencet. Lupa cabut, guys. Oh my God. Iya, cambuk, nona. Cambukannya putar-putar gitu sampai bawah, guys. Begini-begini harus, nanti biking lupa cabut. Goyang dalam, guys. Goyang COVID-19 ini sangat ganas, ya. Mengingat keadaan sekarang, makanya kalian harus nonton begini-begini, biar dosa kalian tambah berkurang. Iya, cambuk. Turun, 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 turun. Lante, bos. Nggak ada obat, guys. Iya. Oh. Baunya, guys, baunya. Slow, guys, slow, slow. Ah, begini-begini harus ulang ini. Lanjut, guys. Lanjut? Lanjut. Oke, lanjut. Ya, kalian lihat, kan? Masih banyak. Ah, sudah habis kah? Oke, guys. Habis. Oke, guys. Oke, mungkin, guys, video cuma itu saja, guys, ya. Terima kasih, guys. Jangan lupa like, komen, subscribe, dan share, guys. Share video ini ke teman-teman kalian atau subscribe kalian. Kalau ada TikTok-TikTok baru dari kalian, jangan lupa tag di Instagram saya, Alfred RL. Itu sudah cari sampai dapat, nanti saya follow back. Oke, guys. Lalu, jangan lupa follow Instagramnya teman saya. Bisa, guys. Ya, jangan lupa nanti ditaruh di deskripsi, ya. Jang lupa cek linknya di deskripsi. Jangan lupa follow, guys, nanti di-follow back. Ya. Dan jangan lupa like, jangan lupa like, follow Instagramnya dari TikTok ini di Goyang Seng Pake Pikir Ambon. Nah, nanti di-follow back ya, guys. Oke, mungkin itu saja, guys. Itu saja video dari kami berdua. Tunggu video berikutnya, guys. Salam dari COVID-19. Welcome back to my